Ицәажәоит Аҟәа, аефир аҿы иҟоуп Аԥсуа радио. Аҟәатәи аамҭа асааҭ 12. Уажәы ҳҭыжьымҭаҿы шәара шәырзыӡырҩуеит ажәабжьқәа. Мшыбзиақәа, амикрофон аҿы амҩаԥгаҩ Кама Адлеиԥҳа, абжьыла аиқәыршәа Иасон Агәымаа. Амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы Аԥсны араионқәа рҟны аусурақәа ирыцҵоуп. Москва Аԥсни Урыстәылеи ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы иану аилибакааразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩуеит. Аԥснытәи ашкол хәыҷқәеи арҵаҩцәеи злахәу афорум мҩаԥысуеит Санкт-Петербург ақалақь аҿы. Аԥсны аҟәарахьчара абригада Лӡаа ақыҭан Речнаиа амҩаҿы амшцәгьа ааха знаҭаз ацҳақәа ҩба еиҭашьақәдыргылоит. Абри атәы иҳәеит Пицунда ақалақь ахада Руслан Хәынҵариа. Аԥыза-министр Александр Анқәаб идҵала ақыҭаҿы аӡыршьҭра ариашара иаҿуп. Ари ақыҭа ауп Гагра араион аҿы амшцәгьа иахҟьаны зегь реиҳа аԥхасҭа зауз. Араион аҿы аус ауеит амшцәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа ахә зшьо акомиссиа. Арзаҳалқәа рыдыркылоит аҭыԥантәи ахадарақәа рҿы. Аволонтиорцәа Гагра араион аҿы аӡхыҵра зԥырхагахаз хә-ҭаацәарак ирыцхрааит. Ас еиԥш ацхырааразы Аԥсны араионқәа рҟынтәи еизеит 25-ҩык ауаа. Урҭ гәыԥ-гәыԥла рыҽшаны Лӡаа, Ԥсаҳара, Гагра аус руан. Аволонтиорцәа махәҿала аус руит, аҩнқәа еилдыргон, аӡы ҩныртәон, алыкь дрыцқьон, ирыԥссон, амахәқәа хырҵәон, икажьыз аҵла ашьапқәа ықәыргон, ачаи аӡрыжәтәи ауаа ирзыршон. Иара убасгьы иҳәатәуп агуманитартә программақәа рцентр аԥхасҭа ахьыҟалаз араионқәа рахь ахәыҷқәа рзы афатә, аҵаршәқәа, ахәшәқәа шынарышьҭыз. Убасгьы ишдыру еиԥш, Очамчыра араион аҿы илеиз ақәыршҩы иахҟьаны аӡиасқәа хыҵны аҩнқәеи амҩадуқәеи ирнылеит. Аԥхасҭа рызнауит араион ақыҭақәак. Ишьақәгылаз аҭагылазаашьа инамаданы араион ахадараҿы аус ауеит аԥсабаратә рыцҳара ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы аштаб. Уи ауаа адҵаалалар рылшоит. Аус ауеит аԥхасҭа ахә зшьо акомиссиа. Очамчыра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Артемон Габелаиа иажәақәа рыла, ақыҭақәа рҟны инеины аҭагылазаашьа гәарҭоит. Иҟоуп адгьыл ахьҳәазаз, аҩнқәа ахьҵысыз, иааугозар, Акәасқьа ақыҭан аҩнқәа ҩба ус еиԥш ааха роуит. Ирацәоуп ақыҭамҩақәа, агәарабжьарамҩақәа ахьаӡәӡәаз, ацҳақәа ахьаҿнаӡәӡәааз. Уажәы урҭ реиҭашьақәыргылара иаҿуп. Зыҩны аӡы ҩналаз ирылаҳәан афотосахьақәа ҭыхны арзаҳалқәа аларҵарц. Иахьазы ақалақь аҟны 30 рҟынӡа арзаҳалқәа алаҵоуп, ақыҭақәа рҟны арзаҳалқәа 10 ыҟоуп. Аԥсны асанепидмаҵзура ауааира иабжьнагоит амшцәгьа ашьҭахь мышқәак амшын иҭамларц. Абри атәы лҳәеит асанитартә ҳақьым хада Алла Белиаева. Иҟалаз амшцәгьа ашьҭахь агәамсамеи аҳәынҵәеи рацәаны, иара убас аӡы иагаз аԥстәқәагьы амшын ахь иахьнанагаз иахҟьаны амшын аӡы ҟьашьуп, лҳәеит Белиаева. Иахьа асанепидмаҵзура аусзуҩцәа Аҟәеи Гагреи амшын аӡы гәарҭараны иҟоуп. Иҳәатәуп, Аԥсны иаԥҵоуп амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы ареспубликатә штаб, асанепидмаҵзура аусзуҩцәагь шалоу. Аҟәа акәзар, адезинфекциатә ҟәша аус ауеит, иахьаҭаху аусурақәа мҩаԥыргоит, агәаҭарақәагьы ирҿуп. Аԥсны ауаҩы изинқәа рыхьчаразы аусқәа знапы иану Анас Кьышьмариаԥҳа Москва дыҟоуп, Урыстәыла ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы иану Татиана Москалькова иҟалҵаз анаԥхьарала. Иахьа, ԥхынгәы 13 рзы, дара аилибакаараз аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩуеит. Анас Кьышьмариаԥҳа Москва дыҟазаауеит ԥхынгәы 15-нӡа. Урыстәылатәи Афедерациа Ахада иҟны иҟоу Урыстәылатәи жәлар рынхамҩеи аҳәынҭқарратә маҵзуреи ракадемиа абазала Апрезидент грантқәа рфонд адгыларала Урыстәыла зегьтәи ибжьаратәу азанааҭ ҵара иаҵанакуа аҵараиурҭақәа рҵаҩцәеи рырҵаҩцәеи, иара убас Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи аҭоурыхтә еилазаара ахаҭарнакра ахеилак ахантәаҩы анапхгара зылҭо Аԥснытәи ашкол хәыҷқәеи арҵаҩцәеи рделегациеи рзы Санкт-Петербург ақалақь аҿы афорум мҩаԥысуеит. Абри атәы аанацҳауеит «Аԥсадгьыл-инфо». Ари апроект ахықәкы хадас иамоуп аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуӡӡа ашықәсқәа раан анацистцәеи урҭ рыдгылаҩцәа рҟынтә асовет ҭынч уааԥсыра ирхыргаз агеноцид атема аазырԥшуа алитература аӡыргара, иара убас иарбоу атемала иҩу атекстқәа аус рыдулара аметодика алацәажәара иазку аусура радыԥхьалара. Афорум апрограмма иалагалоуп Урыстәыла зегьтәи аконкурс иҿҳәарадоу аамҭаԥҵәа «Абиԥарақәа рыла иаарԥшу агәалашәара» аноминациала, ҳаҭыр зқәу аекспертцәа рҟынтәи амастер-классқәа, Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуӡӡа ашықәсқәа раан анацистцәеи урҭ рыдгылаҩцәа рҟнытә асовет ҭынч уааԥсыра ирхыргаз агеноцид атемала асахьаркыратә рҿиамҭақәа ранализ азы апрактикум, иара убас асахьаркыратә фильм «Нюрнберг» еизаз дырбара, иара убас арҵаҩи абџьгаҩи ишықәс аҳәаақәа ирҭагӡаны арҵаҩцәа рзы имҩаԥгахоит алекториа. Ленинград аблокада аԥжәара 80 шықәса ахыҵра амш аҽны афорум алахәылацәа Пискаревтәи амемориалтә ԥсыжырҭаҿ ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭарҵоит. Афорум ахыркәшамҭаз астолгьежь иҿҳәарадоу аамҭаԥҵәа «Абиԥарақәа рыла иаарԥшу агәалашәара», иара убас Урыстәыла зегьтәи аконкурс аҿы аиааира згази аԥхьахәгаҩцәеи аҳамҭақәа ранашьара иазку ацеремониа мҩаԥгахоит. Амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынгәымза 14 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, аҳауа ԥхарра уахынла 18, ҽынла 29 градус рҟынӡа. Ашоура ҟалоит, амшын аӡы аҟәандара 24 градус ыҟоуп. Аефир аҿы иҟан ажәабжьқәа. Минуҭқәак рнаҩс Аԥсуа радио аусура иацнаҵоит аурыс редакциа. Парк львов «Прайд». Где? В Абхазии, между Гудаутой и Новым Афоном. Львы? Да. Тигр? Буйволы? Верблюд? Да. Большое разнообразие домашних животных. Аттракционы и сладости для детей? Да. Тогда все вместе идём в Парк львов. Да, да, да. Телефон для справок: 9-777-800. Аӡыргара Аԥсуа радио аҟны. Аԥсуа радио иаднакылоит адныҳәаларақәеи алаҳәарақәеи аӡыргарақәеи. Лаҳәарак ҟашәҵар шәҭахызар, мамзаргьы акы аӡыргара гәаҳәара шәымазар, шәара ишәыцхраауеит Аԥсуа радио. Алаҳәарақәеи адныҳәаларақәеи аӡыргарақәеи ҿашәҵарц шәылшоит абарҭ аҭелқәа рыла: 226-57-26, 779-68-90. Абхазское радио продолжает свою работу. В эфире новости. Добрый день. В парламенте обсудили законопроект об апартаментах и апарт-отелях. На площадке информагентства «Спутник» прошёл видеомост на тему безопасности здоровья курортного отдыха в странах ближнего зарубежья. В Женеве состоялся очередной раунд международных дискуссий по безопасности и стабильности в Закавказье. В парламенте состоялось заседание Комитета по государственно-правовой политике, которое прошло под председательством Даута Хутаба. В заседании приняли участие спикер парламента Лаша Ашуба, депутаты, руководитель администрации президента Джансух Нанба, представитель президента Абхазии в парламенте, министр юстиции Анри Барциц, члены Общественной палаты. На заседание были приглашены представители ряда политических партий и общественных объединений. Участники встречи в ходе дискуссии изложили свои позиции и высказали отдельные мнения по обсуждаемым вопросам. Комитет планирует продолжить обсуждение законопроектов в аналогичном формате с другими представителями общественности. Репортаж с заседания парламентского комитета слушайте в сегодняшнем эфире после выпуска новостей в 15:10. Стихия, обрушившаяся на Абхазию с 8 на 10 июля, нанесла существенный урон жителям села Амжикухуа Гудаутского района, размыла дороги и мосты, из-за чего порядка 20 семей были заблокированы в своих домовладениях. Также был выведен из строя местный трансформатор. Всё это время село оставалось без энергоснабжения, однако население не оставили без внимания. Люди были обеспечены питьевой водой и продуктами первой необходимости. Кроме того, в сжатые сроки специалисты «Черноморэнерго» доставили и установили новый трансформатор, и электричество было подано в дома. Глава Минтуризма Теймураз Хишба провёл совещание по вопросам устранения последствий стихийного бедствия в объединении пансионатов «Курорт Пицунда». Как сообщает пресс-служба ведомства, на совещании было отмечено, что соответствующие службы курорта усиленно работают, восстанавливают номера, убирают пляжи, электричество на объекте также восстановлено. Сейчас в объединении пансионатов «Курорт Пицунда» проживает 2228 человек. В Женеве состоялся очередной раунд международных дискуссий по безопасности и стабильности в Закавказье. Абхазия вновь обратилась к грузинским участникам с предложением приступить к полноценной работе по согласованию текста юридически обязывающего документа о международных гарантиях неприменения силы. Однако грузинские участники продолжают блокировать любые предложения по согласованию текста документа о неприменении силы. Данный вопрос остаётся открытым, и его обсуждение перенесено на следующий раунд Женевских дискуссий. Министр здравоохранения Абхазии Эдуард Бутба единогласно избран иностранным членом, академиком Российской академии естественных наук. Решение принято на заседании секции биомедицины РАЕН по специальности «Организация здравоохранения и общественное здоровье». Омбудсмен Абхазии Анас Кишмария находится в Москве по приглашению уполномоченного по правам человека в России Татьяны Москальковой. На 13 июля между правозащитными институтами двух стран запланировано подписание соглашения о взаимопонимании сторон. Налаживание взаимодействия омбудсменов двух государств является логическим продолжением укрепления взаимоотношений между Абхазией и Россией, подчёркивается в пресс-релизе. В рамках реализации ежегодной целевой программы развития сельского хозяйства Министерство сельского хозяйства передало участникам программы средства малой механизации, мотоблоки к ним. Данная техника используется для ухода и обработки однолетних и многолетних культур на собственных приусадебных участках. В завершение информационного выпуска послушайте прогноз погоды. По сообщению Гидрометцентра, сегодня днём на территории Абхазии переменная облачность, без осадков, возможен очень высокий уровень ультрафиолетового излучения, температура воздуха плюс 25–29 градусов, температура морской воды плюс 24 градуса. Это были все основные новости к этому часу. В студии для вас работали ведущая Кама Адлейба, за режиссёрским пультом Ясон Агумаа. Благодарим вас за внимание. До встречи в эфире в 15 часов.